Adishatz, Fred. Adishatz. Mercés plan de ta prestacion ièr al ser. Èra polit e vertadièrament lo public a aimat tot aquò. Cossí s'es passat per vos aquela serada? Ò, èra una serada fòrça, fòrça polida, amb un molon de gent. E i aviá pas que la gent occitanista, mas tota la gent an parlat après lo concèrt, an dit: "Ò, èra un brave concèrt, qu'avèm fotut un fiòc terrible." Tio, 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 tio. E es aquò los Goulamas'K, quand venim sus un empont, es per fotre lo fiòc. E segur, per botar lo fiòc, mas aquel monde èra pas vertadièrament tots occitanistas, mas i aviá un drin. E lo monde a seguit e es interessat per ton discors. Pr'aquò que tu qu'as conselhat de veire las mametas per tornar prendre la lenga es una bona causa per los occitans. E es aquò, es aquò. Après, n'i a de joves que dison: "Ò, non, non, te sòs trompat, que ieu es lo papeta que m'a aprés la lenga." Mas èra talament polit de parlar de las mametas que totjorn son aquí per s'ocupar de los pichons, de los petits e tot aquò. Ò, es de segur, es que aquela lenga cal pas la pèrdre. Bon, mas segur qu'èra un grop coneishut ara, depuèi lo temps, Goulamas'K, coneishut de pertot en Occitània. E quand vesi lo joen que ven a ton espectacle, es terrible, pr'aquò que los tipes que pètan lo fiòc a cada còp, eh? Es bon. Es aquò. Vertat. Nosautres, de la debuta, avèm volut faire que los joves e los vièlhs pòden ser sus lo concèrt de Goulamas'K per montrar que pòden totjorn se mesclar, se totjorn mesclar. I a pas los vièlhs d'un costat, lo tradicionau d'un costat, lo rock de l'autre. Non, tot aquò podèm faire una brava barrejada, una brava mescladissa per avançar. Tio, tio, es bon. Bon, vei te posar una question ara, pr'aquò que tu qu'as lançat sus l'empont, qu'as lançat mens d'un còp: "E visca Catalonha", segur, te coneissèm, e Catalonha libra, Occitània libra, Catalonha libra, e i a de causas que se passan en Aran, que se passan en Catalonha, e d'un futur pròche, ara qu'es, que cau en Catalonha, vertadièrament. Vas me dire ce qu'en pensas. Bon, cal lo dire francament, ieu soi un independentista catalan. Bon, ieu soi nascut a Pecharguer, soi nascut aquí, en Occitània, mas los pares, la mare, son nascuts en Catalonha Sud, avián, avèm l'ostal. Ò. Avèm l'ostal dins lo memorial de Corbera d'Ebre. Ò. E comprenes que ieu soi catalan de sang, soi nascut aquí. Merde, i a una vèspa que m'a picat, me sembla. E vertadièrament, quand èra petit, la mare me balhava totjorn a l'ostal del padrí per poguer continuar a parlar la lenga catalana e conéisser la cultura. E es aquò. E doncas, ieu, quand ausi parlar lo castelhan, èra quand i aviá la Guàrdia Civila. E après, totjorn lo catalan. Lo catalan son de resistents. Lo catalan es pas l'espanhòl. E donc, per ieu, me sembla que vertadièrament la Catalonha ten qu'èsser liure. Un país, una republica. Una republica, alavetz, eh? Vertat. E si lo Val d'Aran tanben podè aver la republica, belèu que farà bolegar un pauc aquela linha e... Belèu en Occitània o tanben, non? Sabèm pas. I a de monde que va. Me sembla que sèm pas prèsts per aquò. Me sembla que caldrà, belèu que nosautres lo verem pas. Mas me sembla tanben que si volèm continuar dins aquela Euròpa, tendrem que far una Euròpa de las regions, de las culturas e tot aquò. E me sembla que nosautres lo verem pas, mas los petits, si son fòrts, i arribaràn. Tio, tio. Mas anem avançar per lo futur, per lo mainatge, per lo dròlle qu'arriba. Es important. E de gardar, surtot, nòstra cultura. Es aquò que fasèm cada jorn, nosautres. Sabes, ieu, una pichòta, una petita filha qui a 6 ans e i parla que la lenga. Bon, i parla belèu malament, mas i a totjorn quicòm qu'es aquí. Ah. E a comprés una paraula, es "vas veire lo cul". Cada còp que fa aquò, "vas veire lo cul". Aquò a comprés. Bon, ben, escota, merci plan. Brava continuacion per Goulamas'K e puis a lèu lèu, belèu a Barcelona, parce que i serem, nos. Belèu. Belèu? Belèu. Adiu. Allez, adiu. Merci.